In sasanili in tlacuatsin iuan ocelotl. Se Chamula sasanili. Sehpa ocatca cuauxiyonepantla sente tlacuatsin. Ocatca ipan se imacuau in se coyolcuauitl. Quicuaya isochicual. Ahmo huehca paxaloaya sente ocelotl. Ihcuac oquicac sequin caquiliston, oquitlachi ahcopa, iuan oquitac nin tlacuatsin, iuan oquitlahtlani: "¿Tlen tayi nehpan coyolcuaupan?" Tlacuatsin oquinanquili: "Nicuaya sochicual." Ocelotl oc sepa quitlahtlanili: "¿Catlen non sochicuali?" Oquinanquilili: "Cate coyoli." Niman ocelotl oquicuasnec sente coyoli noihqui, ipampa quimatis tla neli huelic. "Xinechmaca se, nicpalosnequis no." Ocelotl tlahuel mayanaya iuan oquicuasnec sen nochi. Yese ahhuel, iuan coyoli omocau itoscatlan. Ompa omocau, mijiyotlamiya, melsimaya, ixquixca huel oquiquixti non coyoli. Ihcuac ye cuali oticatca, opeu quitlaloltis tlacuatsin ipampa quicuas. Yese, quen tlacuatsin ocanaya se huei tetl ipampa quicalchiuas ichan, ihcuac oahsito ocelotl, nin quitlahtlani: "¿Tlen tayi?" "Panolti ocelotl, senca cuali tiahsihco, ma xinechpaleui. Xicana nin tetl, quen ma nictemotiu sequin cuauitl." Yese in tlacuatsin aico omocuep. Niman ocelotl oquinemili quimotlas in tetl, masqui in tlacuatsin oquili ma ahmo quicacauas in tetl in tla ahmo miquisnequia. Ipampa inon ahmo quicacauaya. Yese ye tlahuel sisihuiya. Niman oquicau in tetl iuan otzitzicuin, iuan in tetl ahmo ouetz, omocau campa ocatca. Satepan ocelotl omoyolcualani, iuan omotlalo ixquixca oquinamic tlacuatsin. Oquinamic ipan se cuaucalsoli ouanepantla. Ompa ocatca tlacuatsin, ompa quitiliniaya icxiuan, iuan cuautzotzonaya, ipampa ompa iluiquixtis se tenamictilistli. Saniman oquitac tlacuatsin, oquilui in ocelotl: "¿Ticnequi titlatzotzonas? Neh nicahsitio in tiopixqui, iuan acame monamictisque. San xictlatzotzona nin cuautzotzonali, huan macamo ximixcuepa ixquixca ticaquis yancuic tlacueponi." Iuan ihquion oquichiu ocelotl. Ihcuac oquicac nin tlacueponi, omixcuep, iuan oquitac miec tletl inahuac. Saniman oquimotlac cuautzotzonali, iuan omotlalo. Huel tlachinolo quis ompa. Tlahuel quinamiquisnequia tlacuatsin pampa quicuas. Ye tlamican oahsito se atescatzin, campa iyolohco omoquetzaya se huei cuauitl. Iuan ihcuac tech ahsiya pampa conis atl, oquitac ompa ocatca tlacuatsin itic atl. Niman oquinec conis nochi atl, yese ahhuel oquinsencau. Miec oten ica atl. Omotecato, iuan ihquion oquitac tlacuatsin ocatca cuauicpac. "Xictemo tlacuatsin, axcan quema nimitzcuas." "Ahmo," oquinanquili tlacuatsin. "Xictemo nimitzili." "Cuali, cuali, nitemos, yese xinechcua ica san se sentlacuacuali." "Quema, quema, san xihualtemo." Iuan ihquion oquichiu ocelotl, osenquicuacuato. Satepan se achiton ocelotl omococo, iuan omixotlatili tlacuatsin, ompa omocau inacayo mihqui. Ihcuac ye tepitzin huehca oya ocelotl, tlacuatsin omoquetza, iuan oquitzatzili: "Oc sepa nimitztlanili, ocelosoli." Ocelotl omixcuep, iuan san oquitac quen otzitzicuiniya tlacuatsin. El cuento del tlacuache y el tigre. Un cuento de San Juan Chamula. Una vez estaba un tlacuache en medio de la selva. Estaba en la rama de un árbol de coyol. Estaba comiendo su fruta cuando no muy lejos de ahí paseaba un tigre. Cuando éste escuchó algo de ruido, miró hacia arriba y vio a este tlacuache y le preguntó: "¿Qué haces ahí?". El tlacuache le respondió: "Comí un poco de fruta". El tigre de nuevo le preguntó: "¿Qué fruta es esa?". Le respondió: "Son coyoles". Entonces, el tigre quiso comer un coyol también para saber si de verdad estaban sabrosos. "Dame un poco, lo quiero probar". El tigre tenía ya mucha hambre y quiso comérselo todo de una vez, pero no pudo, y el coyol se le atoró en la garganta. Ahí quedó mientras se ahogaba hasta que pudo sacar este coyol. Cuando ya estuvo bien, empezó a correr tras el tlacuache para comérselo, pero como el tlacuache estaba deteniendo una gran piedra para construir su casa, cuando lo alcanzó el tigre, este le preguntó: "¿Qué haces?". "Hola, tigre, qué bueno que llegas. Ayúdame y ten esta piedra mientras yo voy a buscar algunos palos". Pero el tlacuache nunca regresó. Entonces, el tigre pensó en tirar la piedra, aunque el tlacuache le había dicho que no lo soltara si no quería morir. Por eso no la había soltado. Pero estaba ya muy cansado, así que la tiró y dio varios saltos. Y esta piedra no cayó, ahí se quedó donde estaba. Entonces se enfureció el tigre y corrió hasta encontrar al tlacuache. Lo encontró en una vieja cabaña, en medio del cañaveral. Ahí estaba el tlacuache, ahí estiraba sus pies y tocaba la guitarra, porque ahí se iba a celebrar una boda. Al verlo, el tlacuache le dijo al tigre: "¿Quieres tocar tú? Yo voy a alcanzar al padre y a quienes se van a casar. Solo tienes que tocar esta guitarra y no volver hasta que escuches el primer cuetazo". Así lo hizo el tigre. Cuando escuchó el cuetazo, volteó y vio que mucho fuego lo rodeaba. Luego luego tiró la guitarra y corrió. Bien chamuscado salió de ahí. Deseaba mucho encontrar al tlacuache para comérselo. Y al final llegó a una lagunita en cuyo centro se alzaba un árbol. Ya se acerca para beber agua cuando vio que allí estaba el tlacuache, dentro del agua. Entonces quiso beberse toda el agua, pero no pudo terminársela. Se llenó mucho con el agua y se fue a acostar. Y así vio que el tlacuache estaba sobre el árbol. "Baja, tlacuache, ahora sí te voy a comer". "No", contestó el tlacuache. "Que bajes, te digo". "Bien, bien, voy a bajar, pero cómeme de un solo bocado". "Sí, sí, solo baja ya". Y así lo hizo el tigre, todo entero se lo fue a comer. Después de un rato, el tigre se sintió mal y vomitó al tlacuache. Ahí quedó su cuerpo muerto. Cuando ya iba un poco lejos el tigre, el tlacuache se levantó y le gritó: "Otra vez te gané, tigre feo". El tigre volteó y solo pudo ver cómo corría dando brincos el tlacuache.